Assalamualaikum warahmatullahi. Ibu saya meninggal pada hari Jumat. Apakah bisa dikatakan husnul khotimah? Mohon dijelaskan tanda-tanda husnul khotimah. Jadi husnul khotimah tu artinyo akhir dari kehidupan seseorang tu dalam keadaan berbuat baik, lagi ngaji, balik dari majlis taklim, nak pegi majlis taklim, meninggal di majlis maulud, meninggal di majlis taklim, meninggal lagi nuntut ilmu, meninggal lagi sanjo rumah wong silaturahmi. Nah, itu termasuk husnul khotimah. Meninggal pacak nyebut nama Allah, meninggal dalam keadaan berzikir, itu husnul khotimah. Kalau soal meninggal hari, pada hari itu, itu cuman kelebihan hari. Man mata yaumul jum'ah au lailatuha rufi'a anhu adzabal qabr, au kama qalan Nabi. Siapo yang meninggal pado hari Jumat atau malem Jumat, diangkat azab kubur. Kata Syekh Nawawi dalam kitab Tanqihul Qaulul Hasis, bukan diangkat azab kubur, tapi diazabnya sekaligus. Dak ada diketengi. Misal dionyo keno azab 100, langsung keno 100. Habis sudah itu. Tetep keno azab. Kalunyo ahli azab. Tergantung di amal hidupnyo. Tergantung di amal hidup. Ayat Allahu